Lảu đảy kin ꞌnớ. Khá ꞌnăng ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ ꞌnăng đi đi hả hin mết té ꞌlung ꞌháu ꞌnạ. ꞌMắn pả ꞌmứng peng ꞌman sia ꞌnọng. Ờ, báu ꞌnớ. Peng ꞌman sia đi đi. Em tăng mà để cái nọ là bổ mà. Tăng ꞌmắn tảo sáo hơn. Hãy quay đà bà. Cô quay em buồn nó cũng. Quay đà bà. ꞌChá ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng lai ꞌnớ. Khay ꞌmen ꞌnị lo bươn chêng sam khăm ải ꞌếm ꞌtếng lai ới. ꞌChí ꞌnọ ꞌmắn ải ꞌmắn ꞌếm, ꞌmắn ꞌlu ꞌmắn lan ꞌnọng ꞌnung, dú lắc dú háng táng ti. ꞌCọ ꞌnăng ngắm ꞌhọt ꞌtọt thứng. Đảy kin báu ꞌlứm thú, đảy dú báu ꞌlứm cúng. ꞌNhắng ꞌhọn ꞌkhớng, lảu cáy, kẻo veng, ꞌnặm sủm ꞌnặm bản, các sứ các dòng. ꞌChương kin ꞌchương ꞌmá, ꞌchương dỏng khong ꞌtứ. ꞌMá tam ꞌlếng, ꞌcứ ꞌlu ꞌcứ lan. ꞌCứ bản tải ꞌmướng nớ, dú sải dú chăm. ꞌChí ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ quay ꞌchí chúc hảư ải ꞌếm. ꞌCọ ꞌnạ ꞌcọ dú hảư kin bản, sỉnh saư mẳn dưn. ꞌPi ꞌmá hảư khong ꞌmá hảư mả, ꞌphạ ꞌmá hảư khong ꞌmá hảư pên. Đảy săng cón sì, ꞌmí săng cón ꞌtạu cón ꞌtan ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng lai ꞌnớ. ꞌMá ải ꞌmá ꞌếm ꞌtếng cá ꞌnớ. ꞌChí chúc sỏng hảư ꞌpi ꞌnọng, ꞌcọ ꞌnạ đảy ꞌmá ꞌlé, đảy hảư đảy hẳn, ꞌcọ ꞌnạ báu đảy ꞌmá ꞌlé, bớng đi dẻo ꞌcọ hảư hẳn mẳn dưn. ꞌNhá chếp ꞌnhá ꞌhại săng, ꞌngớn ꞌkhắm đảy ꞌmá cỏng, khảu ꞌnặm đảy ꞌmá tứm ꞌmá cỏng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng bản ꞌmướng ꞌtếng lai ꞌtếng cá ꞌnớ. Chêng ꞌpi ꞌnị báu ꞌchư chêng lai, chêng ꞌpi cai ꞌhứ chêng ꞌlạ. Au căn hảư căn hẳn. Chúc sứ khẻ hảư ꞌmá ải ꞌmá ꞌếm ꞌtếng bản ꞌtếng khống, ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ dú hảư kin bản, ꞌlớng ꞌlớng ꞌchớ ꞌchớ kin lảu tủm chén căn đảy hảư hẳn ꞌnớ, ꞌmá ꞌnọng ꞌmá ꞌnung ꞌnớ. Hên săng đảy ꞌcạy săng đi, ꞌếm ꞌlếng ꞌcọ ꞌnạ ꞌhại ꞌhêng lo, ꞌchớ lo, ꞌcọ đảy kin dọn. ꞌMen ꞌngớn vắc ꞌnhá sông, ꞌmen ꞌngớn pông ꞌnhá hảy ꞌnớ, ꞌlụk ꞌlếng khải khảu tốm ꞌná, khải pả tốm ꞌnặm, ꞌpi ꞌnọng ơ, đảy kin dọn ꞌpi dọn ꞌnọng, dọn ải dọn ꞌếm. Dọn bản dọn khống, thông cảm hả lu hả lan ơ. Anh khỏi có bố tam ná ꞌpi ꞌnọng ơi, chắc chứ bà sẽ lắng nả hại với em. Thì pan em. Bà là thần con. ꞌSê ꞌna ꞌva ꞌvạu ꞌva chắc kham ꞌva tam ꞌva chắc nả đảy ꞌva chắc chứ ꞌpa chảu sư chảu khon sư phắn ꞌmá ꞌnăng phơi. ꞌNăng ꞌmí khót tăng ꞌmí phôn cang ꞌhớn lông ꞌmí lẳm da lẳm da ꞌnăng ẻo pú lẳm pú quan bơng ꞌmột té ỏn té ó té lo pên ꞌcốn té pú păn ꞌmá té da păn hảư. ꞌNăng ꞌmí khăn khẳm té ꞌchô lai ꞌquá khăn lai té ꞌchô chảu khăn khẳm ꞌva khắt sí sai khăn lai ꞌva khắt sí phao ꞌmí ꞌlốm pô khảu ꞌlốm lu pên quan ꞌmí ꞌlốm quan khảu ꞌlốm ꞌnan pên tảo pên tơng. ꞌChớ ꞌnị ꞌnăng đảy phák láp au lu lêng ꞌpá thung au lu lêng. Hăn sả ꞌcọ đảy pay hăn tay ꞌcọ đảy khửn, ꞌchu ti ꞌchu pay ꞌchu lai ꞌchu khửn. ꞌChớ ꞌnị pay phák láp au lu lêng pay ꞌpá thung au lu lêng. ꞌChớ ꞌnị lu lêng sung mông pa lu ꞌna sung lảu cáy. ꞌPá chảu sư ê van quan thơn ꞌnị đảy kin ꞌhứ ꞌnhắng báu ꞌlứm thú đảy dú báu ꞌlứm kéng kéng ơn. ꞌMưa sai đé ꞌnăng kếp ꞌmá ꞌmưa khá ꞌnăng há đảy. Cáy nhái ꞌhứ sa ꞌnăng ti đé cáy tô đi tô pi ꞌnăng khả ꞌmá téng hệt chả ꞌmá khả ê môm sa ꞌpán ꞌmá ꞌphắn hả da nặp ꞌpá ꞌmá hả da nặp kin. ꞌMưa da nặp khảu ꞌmá ꞌpá ꞌmá da nặp khảu ꞌmá kin đé ꞌnớ da nặp da ꞌnăng ê ô ꞌcọ kin đé pú lặp pú quan bơng ꞌcọ kin ꞌmột té ỏn té ó té ngó pên ꞌcốn síp tơng ꞌmá hả tơng ꞌcốn. ꞌMôn ꞌlống dú ꞌhống ải ꞌcọ kin đé ꞌmôn ải dú ꞌhống mai ꞌcọ kin đé síp tơng ꞌmá hả tơng ꞌcốn đé ꞌnớ khék căn ꞌmá hả căn tảu. Sa sí ꞌhứ ꞌnăng ꞌmưa chảu ꞌphạ chảu hả ꞌnăng ꞌmưa chảu bun kéng then đảy chức ꞌhứ ꞌnhắng ꞌmá đảy công ꞌhứ ꞌnhắng tảu. ꞌChớ ꞌnị ꞌmá ꞌphắn hả ꞌmá ꞌmá ꞌpá hả kin. Bên phua đaư ꞌmắn ꞌchí ꞌmá đé cáy ꞌcốn đaư ꞌmắn ꞌchí mỏm đé đảy kin pom ꞌmá pom chảu sư dú đi ꞌnón đi đé ꞌnớ kin ꞌtếng ꞌpắn cáy cả đeng chảu đé kin ꞌtếng nả cáy nhái cáy lông. ꞌNăng kin ꞌtếng ống cáy ꞌpé kin ꞌtếng đé cáy sông. Phắt kin đảy kin nhái phắt kin đảy kin lai kin ꞌtếng ꞌpắn cáy cả nả cáy lông ống cáy ꞌpé đé cáy sông đé ꞌnớ. Cáy tô nhái sau ti cáy tô đi tô pi sau khảo cáy ꞌcọ khăn ꞌna khả cáy ꞌcọ căn lông kin khốt củ kin ón van ꞌmắn. ꞌNăng kin ꞌtếng hô ꞌtếng hang, nẳng kin ꞌtếng cang ꞌtếng ꞌnin, pin khó sai ta pót ꞌchu ăn, ꞌpúng tắp đảy kin đi, ꞌpúng đi đảy kin ón, khỏi sai ꞌnọi kin ón ꞌván ꞌnớ. ꞌNăng kin ꞌtếng ꞌcắm tắp đé ꞌneng ꞌmọt đé, ꞌcắm pót ꞌhứ ꞌneng sai, kin ꞌpéng ꞌmốc ꞌhứ chảu ꞌnai, kin ꞌpéng chaư ꞌpéng khó chảu ao, ꞌpúng tắp tó ꞌva ꞌmạy, ꞌpúng sai tó ꞌva ꞌvon. Hít thu ꞌlé kin ꞌmáng kha ꞌlé lắm, ꞌhế ꞌngang thu kin ꞌmáng sai, kin cai ꞌhéng ꞌpéng ca ꞌchạư, ꞌhăng nả khảu ꞌpán ꞌmá, hák nả khảu ꞌpán kin ꞌnị ꞌnớ, ꞌmá sụp sa ꞌpán khảu ꞌcau hák ꞌpán kin, é dưn ꞌlẹng chảu téng ꞌpán khảu, é thảu ꞌlẹng chảu téng ꞌpán kin, ꞌpá chaư sửa ꞌhế ꞌván ꞌquám thơm ꞌnị. ꞌChu ăn ꞌlé ꞌchu ꞌlẹng chảu ꞌquám ꞌmí, ꞌlé ꞌchu sí ꞌchu ꞌlẹng chảu ꞌquám đảy, các sư cổng đông phạ bá thiêu dong sắng, kin téng ꞌphắng ꞌnhung kiểu tin ꞌnán, phắc ꞌpan kiểu tin lông, kin téng phớ bản tăn, kin téng ꞌmắn bản cắt. ꞌNăng kin téng thổi khảu san ꞌpán khảu sóm, khảu san ăn kin ꞌmá, khảu cá ăn kin dưn ꞌnị ꞌnớ, kin téng ín bó lương, ꞌhưng téng tiên bó ꞌmạy, ꞌhưng khảu ꞌmớ ꞌpá, ái ꞌmá khảu song nắng ꞌmớ khon, ꞌcốn pú ꞌcắm sen ꞌneng ꞌpá. ꞌNị ꞌmá ꞌnọi ꞌcắm thỏi hóm khó pú tốc ꞌtọng, hít chaư ón ꞌlé dón ꞌtọng, hít chaư đi chaư ón ꞌnưng, ꞌnhắng pên quan chaư ꞌván, ꞌnhắng pên tảu pên tớng. ꞌNăng phát kin đảy kin ꞌnhá đé, ꞌnăng pháo kin đảy kin lai đé, ꞌnhá kin páu đi lai, ꞌnhá kin cai đi ꞌlội, 10 ꞌcốn 10 nả, hả ꞌcốn hả ꞌchư. ꞌVến phó lai ꞌmắn ꞌchí ꞌmái, cai ꞌcốn lai ꞌmắn ꞌchí mỏm đé, ꞌva đảy kin pom chaư sửa dú đi ꞌnón đi, ꞌmá sụp sa ꞌpán khảu, ꞌmá ꞌlạu sa ꞌpán kin, kin ké kin song ꞌpái sam ꞌpái ꞌmớ nả ꞌnớ, kin hả ꞌpái ꞌmớ ꞌnớ. ꞌNặm ké đé tốc dú chảu ꞌnặm lảu ꞌva ꞌmớ hô ꞌmá ꞌmáu, kin cai ꞌhéng ꞌpéng ca ꞌchạư, phát kin đảy kin ꞌnhá, pháo kin đảy kin lai, ꞌchớ lắp ꞌlẹo ꞌva đảy lắp, ꞌchớ ꞌnón ꞌva đảy ꞌnón, ón ꞌchón ꞌnặn tốm pi hăn ꞌhung. ꞌHế căn ꞌmá kin ꞌchu ta, ꞌhế sa căn kin ꞌchu ꞌcốn ꞌnón nả, ꞌhế 10 tớng nả ꞌcọ kin, hả tớng ꞌcốn ꞌcọ kin, ꞌmuôn lông dông ải ꞌcọ kin, ꞌmuôn ải dông ꞌmạy ꞌcọ kin, ꞌmuôn lông khí ta phạ ꞌcọ kin, ꞌmuôn cả khí ta ꞌviến ꞌcọ kin, ꞌmuôn khảu ꞌnặm báu lay ꞌcọ kin, ꞌmuôn khảu ꞌpháy báu mảy ꞌcọ kin. ꞌMuôn kin đếc tôm ꞌlắm ꞌcọ kin, ꞌmuôn kin ba tôm tón ꞌcọ kin, đảy phát kin đảy kin ꞌnhá, pháo kin đảy kin lai đé ꞌnớ. Kin téng khảu ꞌpéng ăn kíp cốm đé, khảu tốm ăn kíp ꞌmạy, cổi cáy ꞌnọi ꞌná, hái súc lương ỏi cuông sặc ꞌnặm thí kin ban. Kin téng kẻo téng đéng, ꞌchu ăn ꞌchu ꞌmí ꞌchu sí ꞌchu lai đé ꞌnớ, phát đảy kin ꞌnhá, pháo đảy kin lai. Lai kin ké ꞌnhá ꞌlứm ꞌkhám báu đé, lai kin lảu lai chẻn lai chẻn ꞌnhá ꞌlứm ꞌkhám chả, ꞌtếng ꞌsứn ꞌhứ ꞌmá ꞌhế ꞌlụk ꞌlẹng chảu, ꞌtếng cảu khảu ꞌnón ꞌmá ꞌhế, ꞌtếng hô ꞌmá phắc lắp dú hô, lỏng ꞌmự sỏng lắp dú hô lai. ꞌNăng ꞌcoi ꞌmá lăng ꞌpháy dú lả ꞌtáng đảy ꞌnớ, phi săng hẳm ꞌhứ ꞌva ꞌlụk, phi săng phú ꞌhứ ꞌva lan. ꞌNớ ꞌhế tốc ꞌhứ chắng đảy ꞌmá đé lắm, ꞌhế ꞌnhá chắng đảy kin, ꞌhế au sửa đu ꞌná, ꞌhế au pháo đu ꞌneng ꞌpá chaư sửa ꞌhế ꞌván ꞌquám thơm, ꞌhế tốc chắng đảy ꞌmá, ꞌhế ꞌnhá chắng đảy kin, ꞌhế au ꞌtếng đu ꞌtếng ꞌmí. ꞌHế ꞌtếng tao ꞌnón phê sau đé, ꞌhế ꞌtếng ꞌmí ꞌnón sảng sau đé, ꞌhế ꞌtếng nả khảu ꞌchum khảu ón ꞌnón song, ꞌhế ꞌtếng ꞌlụk ꞌhặc ꞌnón pheng sau, ꞌhế ꞌtếng ꞌlụk ꞌpéng ꞌnón sảng sau, ꞌlụk ới tứ nhí ꞌlụk í, ꞌtứ ꞌhướn tốm cốp tốm phơn tốm ꞌhướn tốm dảo. Phi săng hẳm ꞌva ꞌlụk, phi săng phú ꞌva lan, bón mứt ꞌnhá hảư phi săng ꞌmá lom khỏi ꞌlẹng chảu đé, bón ꞌchọi ꞌva hảư phi săng ꞌmá lom khon, tốc ꞌnặm ꞌva hảư phi ꞌvạy ꞌva, tốc ta ꞌva hảư phi ꞌvạy khen. Tốc phang đé ꞌva hảư ꞌngú ꞌteo, tốc héo ꞌva hảư ꞌngú khảm, sau tốc ꞌpóng ꞌhụ sủ ꞌpóng đi, pi ꞌmá ꞌhét khong ꞌmá ꞌlẹng chảu hảư mả ꞌnớ, phả ꞌmá ꞌhét khong ꞌmá ꞌlẹng chảu hảư đảy piến. Lai săng ꞌhứ đảy ꞌquán sí, ꞌlẹng chảu ꞌmí săng ꞌmí ꞌquán tảu ꞌquán ꞌtan, hom ꞌngớn hảư sau lai lai ꞌlắm, hom ꞌkhắm hảư sau lai lai ꞌpó, khảu khen sai ꞌchớ ó khen kha, khảu khen há ꞌnhá khá khen pơn. ꞌVến phó lai đé ꞌmắn ꞌchí ꞌmái, cai ꞌcốn lai ꞌmắn ꞌchí mỏm đé ꞌnớ, phát kin đảy kin ꞌnhá, pháo kin đảy kin lai, đảy kin ꞌlẹo ꞌchoi căn ꞌhế căn hén tảu, ꞌlẹng khảu hén then ꞌkhắm khảu ꞌhế. ꞌHế tốc đé chắng đảy ꞌmá, ꞌhế ꞌnhá chắng đảy kin đé ꞌnớ, phi săng hẳm ꞌva ꞌlụk, phi săng phú ꞌva lan, 10 pi ꞌcọ ꞌlụk ꞌlẹng cắp kha, cảu pi phạ ꞌcọ ꞌlụk ꞌná cắp khảu. Hảư sau thảu pên ꞌpo, hảư sau ké pên ꞌcốn, ꞌlẹng ꞌlụk ꞌlun hảư sau ꞌnhá sung mả, ꞌlẹng ꞌlụk lả ꞌlụk ón hảư sau ꞌnhá sung dáo. Hảư sau pên tút pên a, pên ta pên ꞌpo pên ꞌme, thảu ké ꞌhướn ta ꞌnái, ăn ꞌhại ꞌchí hảư sau hên, ăn khên hảư sau ꞌhụ, ăn ꞌhại ꞌhứ ꞌnăng ꞌcoi cắt đông ꞌná, hảư sau hảư ꞌlung chảu đé ꞌnớ, ăn ꞌhại ꞌnăng ꞌcoi kha đông ꞌhội. Cắt khảu ꞌnặm khảu ꞌhụ, cắt khảu pú khảu thông, ꞌlẹng khên ꞌva tốc cang quản ꞌlẹng chảu đé, ꞌlẹng quải ꞌva tốc cang ꞌhướn chảu sau. Hảư sau đi ꞌtếng dả hảư ꞌtếng ꞌhướn, pay ꞌquá bản ꞌhứ, ꞌnhá hảư sau lưng, pay ꞌquá ꞌmướng, ꞌnhá hảư sau ꞌnạ ꞌchoi sau nới. ꞌChớ ꞌnị pay ca hảư sau đảy lai, pay khai hảư sau đảy ế. Hết ꞌhay đé hảư pên ꞌhay ꞌhung nả, hết ꞌná hảư pên ꞌná ꞌhung ꞌquám, hết hỏm hảư pên hỏm dú áng năm seng ꞌnớ, hết săng hảư ꞌlẹng chảu đi lai, ꞌcai săng hảư ꞌlẹng chảu đi pên. ꞌNhá hảư sau pay ꞌquá bản, pay se pay ꞌtạu, pay se ꞌnhá, ꞌnhá hảư ꞌlẹng chảu ꞌchông, pay se lông, ꞌnhá hảư sau khỏng sau khắt, pay đi ꞌsướng ꞌen, pay ꞌlen ꞌsướng ꞌcón đé ꞌnớ. Hảư sau tốc ꞌpóng ꞌhụ sủ ꞌpóng đi đé, ꞌnhá hảư sau ꞌtứ nả quan, ꞌnhá hảư sau ꞌpán nả tảu, hết săng hảư đi lai, ꞌcai săng hảư đi pên đé ꞌnớ. ꞌHế tốc đé chắng đảy ꞌmá đé lắm, ꞌhế ꞌnhá chắng đảy kin, ꞌhế tốm cốp tốm phơn, ꞌhế ꞌtếng ꞌhướn ꞌtếng dả, ꞌtếng ới ꞌtếng í, ꞌtếng pi ꞌtếng ꞌnọng, cun quan ꞌmá phảu, thảu ké ꞌmá ꞌphắng. ꞌChớ ꞌnị ꞌnăng ꞌmí 10 ꞌcốn 10 nả, hả ꞌcốn hả ꞌchư, hãy tôi cất nả. Ó, yêm cón. ꞌChớ ꞌnị ꞌpá chảu ꞌsớ chảu khon. ꞌLụk ꞌhướn quan lan ꞌhướn lẳm, ꞌlụk ꞌnhính ꞌtán đao, ꞌlụk sao ꞌtáng lẳm, ꞌsớ khắm bang ꞌnăng veng. ꞌChớ ꞌnị é dưn ꞌhứ ꞌlụk tảu chắng téng ꞌpán khảu, é thảu téng ꞌpán kin, ꞌpán kin ꞌmá so thảu, ꞌpán khảu ꞌmá so dưn. ꞌChớ ꞌnị đảy kin ꞌhứ sau ꞌlớm thu, đảy dú sau ꞌlớm kéng kéng, ơn ꞌmự sai ꞌhứ ꞌlẹng chảu kiêm ꞌmá, ꞌmự khả hả đảy, cáy nhà ꞌhứ sau ti cáy tô đi tô pi, ꞌlẹng chảu ꞌnăng khả đảy téng hết cha khả, ꞌvóm sa ꞌpán ꞌphắn hảư ꞌmá ꞌpá hảư kin. Da ꞌlắm da ꞌnáng ꞌiếu ꞌcọ kin, pú lăm pú quan ꞌvơng ꞌcọ kin, ꞌmột té ỏn té ók ꞌcọ kin, té lo pên ꞌcốn ꞌcọ kin, té pú păn ꞌmá té da păn hả, khăn khẳm ꞌchua lai khăn lai ꞌchua chảu. ꞌMuôn lông dông ải ꞌcọ kin, ꞌmuôn ải dông ꞌmạy ꞌcọ kin, ꞌmuôn lông khí ta ꞌphạ, ꞌmuôn cả khí ta ꞌviến, 30 tảo ꞌmướng ét, 80 tảo ꞌmướng chiên. ꞌMuôn khảu ꞌnặm báu lay ꞌcọ kin, ꞌmuôn khảu ꞌpháy báu mảy ꞌcọ kin, ꞌmuôn kin đếc tôm ꞌlắm ꞌcọ kin, ꞌmuôn kin ꞌhưng kin ba tôm tón ꞌcọ kin đảy ꞌnớ. Phát kin đảy kin ꞌnhá, pháo kin đảy ꞌcốn đảy, ꞌpọ ꞌmuôn ꞌkhú ꞌmuôn bang ꞌcọ kin, ꞌvến phó lai ꞌmắn ꞌchí ꞌmái, cai ꞌcốn lai ꞌchí mỏm, kin ꞌtếng hô ꞌtếng hang ꞌnớ, nẳng ꞌnớ kin ꞌtếng cang ꞌtếng đin. ꞌNăng pin khó sai ta pót ꞌchu ăn, ꞌpúng tắp ꞌhứ đảy kin đi, ꞌpúng đi ꞌhứ đảy kin ón, khỏi sai ꞌnọi kin ón ꞌván ꞌnớ. ꞌNăng kin ꞌtếng ꞌcắm tắp ꞌlé ꞌlẹng ꞌmọt, ꞌcắm pót ꞌlé ꞌlẹng sai, kin ꞌpéng ꞌmốc ꞌhứ chảu ꞌnai, kin ꞌpéng chaư ꞌpéng khó ꞌhứ chảu áo, kin cai ꞌhéng ꞌpéng ca ꞌchạư, ꞌchớ lắp ꞌlẹo ꞌva đảy lắp ꞌlé lắm, ꞌchớ ꞌnón ꞌva đảy ꞌnón, ꞌhún ꞌchón nẳng tốm pi hăn ꞌhún, phắc lắp ao lu ꞌlớng, ꞌpá thung ao lu ꞌlớng. ꞌChớ ꞌnị phát kin đảy kin ꞌnhá, pháo kin đảy kin lai đé. 10 ꞌcốn ꞌhọ chẻn lảu, cảu ꞌcốn ꞌhọ chẻn ꞌchê, híp thú kin mang khoang, ꞌhăng thú kin mang sai, híp thú hảư thú ꞌpén đé, ꞌdiếu khen hảư khen ꞌlới, híp kin kin ꞌcắm ꞌnhá nẳng bông ống, kin kin ꞌcắm cốm nẳng thôi, kin ꞌtếng khảu pẻng ăn kíp cốm đé, khảu tốm ăn kíp mai. Kin ꞌtếng cổi cáy ꞌnọi ꞌná, hái súc lương ỏi pông sẳn ꞌnặn, thí kin ban đé, kin ꞌtếng ꞌphắng ꞌnhung kiểu tin ꞌnán, phắc ꞌpán kiểu tin lông, phớ bản tăn, ꞌmắn bản cắt, nẳng ꞌcắm pú ꞌcắm ꞌchén ꞌlẹng ꞌpá, nẳng ꞌmá ꞌnọi ꞌcắm thỏ ꞌhôm ꞌkhóm. Pú tốc ꞌtóng đé ꞌhệt chaư ón, ꞌdọn ꞌtóng ꞌhệt chaư quan, chaư ón ꞌnhắng pên ꞌván, chaư ꞌván ꞌnhắng pên tảo pên tớng đảy ꞌnớ. Kin đảy ꞌnhá kin páu đi lai đảy, kin đảy hế au ꞌpén tiên tin sửa, hế tốc hé mảy ꞌmá, hế ꞌnhá chắng đảy kin. Hế au sửa ꞌlu ꞌná sửa khắm mang ꞌnáng ꞌvén, hế au ꞌphạ ꞌlu ꞌlớng ꞌtếng ꞌkhứn hả ꞌlớng chảu, ꞌnón lắp ꞌtếng ꞌkhắm hả ꞌlớng chảu, dú đi ꞌnón đi hả, thảu pên ꞌme hả, ké pên ꞌcốn. Ăn ꞌhại đảy hả ꞌlớng chảu, hin đảy ăn khin hả ꞌlớng chảu, ꞌhụ tốc ꞌpóng ꞌhụ sủ ꞌpóng đi đảy ꞌnớ. Pay ꞌquá bản ꞌhứ hả ꞌlớng, pay ꞌquá ꞌmướng hả sai hả, ꞌnới hả thứ hả quan hả ꞌpán hả tao. Phi săng hẳm ꞌhứ ꞌva ꞌlu đé, phi săng phú ꞌhứ ꞌva lan, dú ꞌhụ khứ ꞌtếng đé, dú ꞌhụ pé ꞌtếng cúm, hế tốc chắng mảy ꞌmá, hế ꞌnhá chắng đảy kin đảy ꞌnớ. Pay ꞌsớ ꞌnhá ꞌnhá sau ꞌchông, pay ꞌsớ lông ꞌnhá sau khỏng sau khắt, pay đi ꞌsướng én, pay ꞌlen ꞌsướng ꞌcốn, tốc ꞌpóng ꞌhụ sủ ꞌpóng đi. Ăn ꞌhại đảy ꞌva sau hin ăn ꞌhại ꞌhứ ꞌnáng ꞌquái ꞌchớ căn quắt pay ꞌná đảy, khá pay hui quắt khảu ꞌnặm khảu ꞌhụ, quắt khảu pú khảu thơm, quắt khảu ꞌnặm pên áng ꞌmướng ꞌmún, quắt khảu ꞌnặm pên ꞌmôn ꞌmướng ꞌphạ. ꞌLáng khỉn ꞌva tốc cang quản, ꞌláng quải ꞌva tốc cang ꞌhướn đảy ꞌnớ. É ꞌdớn sa téng ꞌpán khảu, é thảu sa téng ꞌpán kin, hế au tốm cộp tốm phớn đảy, au tếng ꞌhướn tếng chảu, hế au tếng ꞌlu ꞌhặc ꞌnón pheng ꞌmắn, hế au tếng ꞌlu ꞌpéng ꞌnón sảng, sửa ꞌpặt sảo ꞌlu ꞌme ꞌhướn điêu. Cúm tốc đảy chắng đảy ꞌmá, cúm ꞌnhá chắng đảy kin đảy ꞌnớ. ꞌChu ăn ꞌchu ꞌlớng chảu ꞌcọ ꞌmí, ꞌchu sí ꞌchu ꞌlớng chảu ꞌcọ đảy, khăn sét ná ꞌmướng ꞌcọ ꞌmí, khăn ꞌlớng ná bản ꞌcọ ꞌmí. ꞌMí ꞌtếng ꞌhóng ꞌnọng dú ꞌhóng ải, ꞌmó ải dú ꞌhóng mai, ꞌmó ꞌnọng khí ta ꞌphạ ꞌmướng cả khí ta ꞌvến, 30 tảo ꞌmướng ét. Cơn ꞌmắn ꞌmá im. Ăn ꞌnặn ꞌlẹo báu im, ꞌmắn báu hón ꞌmá nẳng ꞌcọ ꞌlẹo. Pát kin đảy kin ꞌnhá, pát ꞌcọ bón ꞌmá ꞌnớ. Pát kin đảy kin ꞌnhá, pát kin đảy kin lai, ꞌnhá kin páu đi lai, ꞌnhá kin cai đi ꞌlới. Ăn ꞌnị ꞌmắn ꞌdệt ꞌnặn ꞌnớ đê. Khék ꞌiêm ꞌmắn. Pát kin đảy kin ꞌnhá, pát kin đảy kin lai, ꞌnhá kin páu đi lai, ꞌnhá kin cai đi ꞌlới. Bến phó lai ꞌmắn ꞌchí ꞌmá cai ꞌcốn lai ꞌchí mỏng đê ꞌnớ. Kin pom chaư sửa dú đi ꞌnón đi. Căn ꞌhứ kin ꞌchu ta sa, căn ꞌhứ kin ꞌchu ꞌcốn ꞌnón nả. Bến phó lai ꞌchí ꞌmá cai ꞌcốn lai ꞌchí mỏng đê ꞌnớ. 10 pi ꞌcọ ꞌlu ꞌleng cắp khả, 9 pi ꞌphạ ꞌcọ ꞌlu ꞌná cắp khảu. Pát kin đảy kin ꞌnhá, pát kin đảy kin lai đảy, ꞌnhá kin páu đi lai, ꞌnhá kin cai đi ꞌlới. ꞌNhá hế tốm cộp tốm phớn, hế tốm ꞌhướn tốm đảo, sửa ꞌpặt sảo ꞌlu ꞌme ꞌhướn điêu ꞌlẹo. ꞌChớ ꞌnị ꞌnáng ꞌmí 10 ꞌcốn 10 nả. Í căn ꞌnặn ꞌmá đê ꞌnớ. Ăn căn ꞌnặn í kì. Ăn ꞌnặn. Hế la căn ꞌnặn ꞌmá chắng. Chảu. ꞌMắn ꞌme săng ꞌmá chắng. ꞌMe Vinh ꞌva. 10 ꞌcốn 10 ꞌme Vang ꞌva. ꞌMe Vinh ꞌló. ꞌMe Vang. ꞌMe Vang ꞌnị ꞌmắn đê ꞌcọ ꞌme Vinh. Ăn ꞌsứ ná báu ꞌva báu chắc khắm đê, báu ꞌtám báu chắc nả đê, báu ꞌva báu chắc chứ, báu chaư sửa chảu khăn sửa khắm mang ꞌnáng Vinh. ꞌMe Vinh ꞌva. Pá chaư sửa chảu khăn sửa khắm mang ꞌnáng Vinh ꞌlu ꞌleng cắp khả ꞌlu ꞌná cắp kheng. ꞌChớ ꞌnị băn chêng pi ꞌmá ꞌhứ đảy kin ꞌhứ ꞌleng chảu báu ꞌlứm, ꞌtú đảy ꞌchu ꞌleng chảu báu ꞌlứm, công kéng ơn ꞌmứ sai ꞌhứ ꞌleng chảu ꞌnăng kém ꞌmá ꞌmứ khả hả đảy, cái ꞌnhá ꞌhứ sa ti cái tô đi tô pi, sa ꞌnăng khả đê téng ꞌhệt cha khả ê ꞌmom sa ꞌpán. ꞌMá ꞌphắn hả da ꞌnặm, ꞌmá ꞌpá ꞌmá hả da ꞌnặm, ꞌmá kin da ꞌnặm da ꞌnáng ꞌiếu ꞌcọ kin, pú lăm pú quan ꞌvơng ꞌcọ kin, 30 tảo ꞌmướng ét ꞌcọ kin, 80 tảo ꞌmướng chốn ꞌcọ kin đê ꞌnớ, ꞌmo ꞌlống dú ải ꞌcọ kin, ꞌmo ải dú mai ꞌcọ kin, ꞌmắn ꞌnọng khí ta ꞌphạ ꞌmắn cả khí ta ꞌvến. 30 tảo ꞌmướng ét, 80 tảo ꞌmướng ꞌchiến ꞌnị ꞌnớ. 10 ꞌcốn 10 nả hả ꞌcốn hả ꞌchư, é ꞌdớn sa téng ꞌpán khảu, é thảu sa téng ꞌpán kin, ꞌpán kin ꞌmá so thảu ꞌmắn khảu ꞌmá so ꞌdớn. Kin ꞌtếng cáy tô đi súc cảu lảu chết ꞌchẹo cáy nhá sú kin, kin ꞌtếng ổ cáy ꞌpé ꞌnớ ꞌlắm ꞌnớ, kin ꞌtếng đé cáy song, kin ꞌtếng ú ꞌtếng hang, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlín pên khó sải táp pót ꞌchu ăn. ꞌPong táp đé đảy kin đi đé ꞌpong đi đảy kin ón, khỏi sải ꞌnọi kin ón, ꞌva ꞌnô cắm táp đé đeng ꞌmọt đé cắm pót đé đeng sai, kin ꞌpéng mốc ꞌhứ chảu ꞌnai, kin ꞌpéng chaư ꞌpéng khó ꞌhứ chảu áo, ꞌnặm tủm ꞌhứ khong ꞌpéng, ꞌnặm kéng khong chép, ꞌphắng ꞌnhúng kiểu tin nán, ꞌphắng ꞌpán kiểu tin lông. Kin ꞌtếng ꞌphớ bản tan, kin ꞌtếng ꞌmắn bản cắt ꞌnị ꞌnớ, kin ꞌtếng khảu pẻng ăn, kíp cốm khảu tôm ăn, kíp máy quổi cáy ꞌnọi ná hảư súc lơng oi ꞌpong sản đắm thí kin, ban 10 ꞌcốn ꞌhứ ꞌhọt ꞌchiến đảu cảu ꞌcốn ꞌnọi ꞌlôi tú tủn khảu sam cơn dáo ꞌhó khảu hốc cơn khay, kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌháy khảu ꞌná khảu ꞌná khảu ón. Kin ꞌtếng ꞌnặm tủm khong ꞌpéng, ꞌnặm kéng khong chép đáo, phát kin đảy kin nhá, phát kin đảy kin lai, ꞌleng chảu ꞌchu ăn ꞌhứ ꞌchu sau ꞌmí đé ꞌchu sí ꞌchu ꞌleng chảu ꞌcó đảy các sư cổng đông pha bá thiếu ꞌdóng săng ꞌmí ꞌtếng ꞌkẹo ꞌtếng béng. Chơng kin chơng ꞌmá, ꞌlụk tảu ꞌmá ꞌphắn hả ꞌmá, ꞌmá ꞌpá hả kin, kin ca ꞌhêng ꞌpéng ca chaư, ꞌchớ lắp bó đảy lắp ꞌnê, lắp ꞌmới ꞌchớ ꞌnón bó đảy ꞌnón, ón chon nẳng tốm pi ăn ꞌnung tứn kin ꞌmá cuông sỏng dỏng, kin ꞌmá cuông khăn, kin ꞌtếng thổi khảu san, kin ꞌtếng ꞌpán khảu sỏm, in bó lơng ꞌhưng ꞌtếng ꞌtén ꞌmá ꞌmạy. Ngăn nắng chắng ca ꞌnén sau ꞌmí, ngăn ꞌchén cẳng ca ké ca ꞌnới sau ꞌmí, in bó lơng ꞌhưng ꞌtếng ꞌtén ꞌmá ꞌmạy, phát đảy kin nhá, phát đảy kin lai đáo. Kin đáo nhá kin páu đi lai ꞌnê, ꞌnặm ꞌmới kin đáo nhá kin cai đi ꞌlội, kin đáo ꞌnắng quay hé tin ꞌpén ꞌleng chảu ꞌnớ, kin đáo ꞌnắng quay hé tin sửa đu chảu, hé tốc chắng đảy ꞌmá hé nhá, ꞌnắng đảy kin ꞌtếng khửn hả ꞌleng chảu ꞌnón, lắp ꞌtếng khắm hả ꞌleng chảu dú đi ꞌnón đi. ꞌNắng hả ꞌchưn kin pa hả kin khảu, ꞌmá hé khong ꞌmá hả ꞌleng chảu đi đảy, ꞌcai săng ꞌmá hả piến, đảy săng cón sí ꞌmí, săng cón tảo cón tan. Hóm ngăn ꞌnê hả ꞌleng chảu lai ngăn lai ꞌlắm, hóm khắm hả ꞌleng chảu lai khắm lai, ꞌpó khảu khen sai nhá ó khen kha, khảu khen kha nhá kha khen pơn, hét săng hả đi đảy, ꞌcai săng hả đi piến, tốc ꞌpóng ú sủ ꞌpóng đi, thảu pên ꞌme ké pên ꞌhướn. Pay ꞌquá bản hả ꞌleng chảu đơng ꞌnớ, pay ꞌquá ꞌmướng hả ꞌleng chảu ꞌnớ, ꞌchái dăm ꞌhới. Hả thảu pên ꞌme hả ké pên ꞌcốn, pay se nhái nhá chông, pay se lông nhá khỏng nhá khắt, pay đi ꞌsướng én, pay ꞌlen ꞌsướng cón, tốc ꞌpóng ú sủ ꞌpóng đi, ăn ꞌhại nhá hả hin, ăn khin nhá hả hú, nhá thứ nhá quan, nhá ꞌpán nhá ta hú. Hả ꞌsướng cang đeng ꞌhêng, ꞌsướng cang chắng cang phớn, hả hún pơn ꞌtếng lai ꞌnê ꞌnớ, é dưn sa téng ꞌpán khảu, é thảu sa téng ꞌpán kin, 10 pi ꞌcọ ꞌlụk ꞌleng cắp khả, 9 pi ꞌphạ ꞌcọ ꞌlụk ꞌná cắp khảu. ꞌChớ tốc chắng đảy ꞌmá hé nhá, chắng đảy kin ꞌtếng khửn pay phắc lắp dú hú, lỏng đảy song lắp dú hú, lai lăng ꞌpháy dú lả táng. Hé tin ꞌpén, hé tin sửa, hé ꞌtếng táo ꞌnón phế sau, hé ꞌtếng phu ꞌnón sảng, hé ꞌtếng nả khảu chung khảu ón ꞌnón song. Hé ꞌtếng ꞌlụk ꞌnhính ꞌsốn phớn ꞌngai sau, hé ꞌtếng ꞌlụk ꞌchái ꞌsốn phớn khảu, ꞌlụk ꞌhặc ꞌnón pheng, ꞌlụk ꞌpéng ꞌnón sảng, tủm cốp tốm phớn tông ơn tốm dả sửa pát sảo, ꞌlụk ꞌme ꞌhướn điêu hảư sa sỉnh ꞌsướng bang sai ꞌsướng nhọt đê ꞌnớ. Ăn ꞌhại nhá hả ꞌmí, ăn đi nhá hả, ăn đi ꞌhứ chắng hả đảy. ꞌNăng khiên ꞌva tốc cang quản, ꞌnăng quải ꞌva tốc quản ꞌhớ, ꞌnăng quải sỉm sa ꞌpháy đảy sa ꞌnặm. Hả sỉm sa ꞌnặm ꞌnịn cắt sai thủm đé, ăn ꞌhại báu hin lo, ăn khiên báu hủ, tốc ꞌpóng hú sủ ꞌpóng đi, sỉnh ꞌsướng bang sai ꞌsướng nhọt. Hả sau hảo sau hăn sau mẳn sau dưn, sốp ꞌmí dáng cang ꞌmí măn đê ꞌnớ. Hả ꞌnăng cơn ả ꞌmá ꞌnị. ꞌNăng ꞌmí 10 ꞌcốn 10 nả hả ꞌcốn hả ꞌchư. Hệt hả ꞌnáo ꞌhung cá ꞌnọ. Bơ hưng cá ꞌnọ. ꞌChư ꞌnạ báu ꞌvạu báu chắc khắm, báu tăm báu chắc nả, báu ꞌva báu chắc ꞌchư, báu ꞌpá chảu sửa ꞌhế ꞌván quan hưng ꞌnị. Chảu ꞌlụk ꞌleng cắp khả, chảu ꞌlụk ꞌná cắp khảu, băn ꞌchêng pi ꞌmá ꞌhứ đảy kin ꞌhứ sau ꞌlứm, thu đảy dú sau ꞌlứm, kéng kéng ơn ꞌmứ sai ꞌhứ sau, kém ꞌmá ꞌmứ khả sau hả đảy. Cáy nhá đé sau ti, cáy tô đi ꞌhứ tô ꞌpi sau khả đé, téng hệt cha khả é bôm sa ꞌpán. ꞌMá ꞌphắn hả ꞌmá ꞌpá hả kin da lẳm da ꞌnáng eo, pú lẳm pú quan, bơng mốt té ỏn té ók té lo, pên ꞌcốn té pú păn ꞌmá té da păn hảư. Khăn khắm té ꞌchua lai, khăn lai té ꞌchua chảu, phát kin đảy kin nhá, phát kin đảy kin lai đê ꞌnớ, nhá kin páu đi lai, nhá kin cai đi ꞌlội, kin ꞌpéng mốc chảu ꞌnai đé, kin ꞌpéng chaư ꞌpéng khó chảu áo, kin cai ꞌhêng ꞌpéng ca chaư, ꞌchớ lắp báu đảy lắp, ꞌchớ ꞌnón báu đảy ꞌnón, phắc lắp au ꞌlụk ꞌleng, ꞌpá thung au ꞌlụk ꞌleng. Kin ꞌleng ꞌpo cai cả ꞌleng chảu đé, kin ꞌtếng nả cai nhá cai lông, kin ꞌtếng ổ cai ꞌpé, kin ꞌtếng đé cai song, kin ꞌtếng hú ꞌtếng hang ꞌnê ꞌnặm ꞌmới, kin ꞌtếng ꞌcáng ꞌtếng ꞌlín pên khó sải táp pót dú ăn. ꞌPong táp đé đảy kin đi, ꞌpong bi ꞌhứ đảy kin ón, khỏi sải ꞌnọi kin ón, ꞌva ꞌnô cắm táp đé ꞌleng ꞌmọt cắm pót ꞌhứ ꞌleng sai, kin ꞌpéng mốc ꞌhứ chảu ꞌnai, kin ꞌpéng chaư ꞌpéng khó chảu áo. Kin ꞌtếng ꞌcắm khảu ꞌháy khảu ꞌná, ꞌcắm khảu ꞌná khảu ón, khảu sôm đón khảu sai, khảu pẻng kíp cốm khảu tôm kíp máy quổi cáy ꞌnọi ná hảư súc lơng oi ꞌpong sản đắm thí kin, ban ꞌphớ ꞌphớ bản tan ꞌmắn bản cắt. ꞌChớ ꞌnị kin ꞌtếng pi ꞌtếng tong đai, ꞌnớ phá đảy kin nhá, ꞌnớ phá đảy kin lai đê ꞌnớ. Báu phiên phu đaư ꞌmắn ꞌchí ꞌmá cai ꞌcốn, đaư ꞌmắn ꞌchí mỏng 10 ꞌcốn, ꞌhọt chén đảu cảu ꞌcốn, ꞌhọt ꞌlôi thu tuôn khảu sam cơn dốc, ꞌhọt khảu hốc cơn khay. Kin ꞌtếng ꞌnặm sủm ꞌnặm ban, ꞌtếng ꞌkẹo ꞌtếng béng, ꞌchu ăn ꞌchu ꞌleng chảu ꞌcọ ꞌmí, ꞌchu sí ꞌchu ꞌleng chảu ꞌcọ đảy. Các sư cỏng đồng pha bá thiêu dòng săng đảy ꞌnớ. Phát kin đảy kin nhá, pháư kin đảy kin lai đẻo, kin nhá kin páu đi lai đảy, kin đẻo nhá kin cai đi ꞌlội đảy, kin ké nhá ꞌlứm khăm báu đảy, kin đẻo đảy nhá ꞌlứm khăm chả, kin đẻo hé tin ꞌpén đinh chảu đảy, hén tin sửa đảy. ꞌPá chảu sửa ê ban quan hưng, hả ꞌmắn khen sửa tớng, hệt quan khen sửa ꞌdan, hệt tảo hệt tớng đảy ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnị hả ꞌmắn tốc póng ꞌhụ sủ póng đi. Hả ꞌmắn hả ꞌmắn hăn ꞌmắn mẳn ꞌmắn dưn sắng sáư. Pay sia nhá nhá chông, pay sia lông nhá khỏng nhá khắt đảy, hả ꞌmắn đi ꞌtếng đả hả ꞌtếng ꞌhướn, pay đi ꞌsướng én, pay ꞌlen ꞌsướng ꞌcón. Nhá hả thứ nả quan, nhá hả ꞌpan nả tảo đảy ꞌnớ, mết chức đi chức ứn khảu ꞌtén, mết ꞌnén ꞌnị ꞌnén đi khảu súp đảy ꞌnớ, hệt ông hệt quan hả ꞌmắn hảo ꞌmắn hăn ꞌmắn mẳn ꞌmắn dưn, sốp ꞌmí dáng cang ꞌmí mẳn. Hệt ꞌnọi đảy lảy kin lai, ꞌchớ ꞌnị phát hả ꞌmắn ꞌpá ꞌmá hả kin đẻo, phát hả sú ꞌpá ꞌmá hả sú kin cai ꞌhêng ꞌpéng cá chảu đẻo. Kin đẻo nhá kin páu đi lai, kin đẻo nhá kin cai đi ꞌlội, kin đẻo ꞌnăng quái hé tin ꞌpén đinh chảu đảy, ꞌnăng quái hén tin sửa. Hé tốc đảy chắng đảy ꞌmá, hé nhá chắng đảy kin ꞌtếng khửn hả ꞌlêng chảu ꞌnón ꞌnặp ꞌtếng khăm hả dú đi ꞌnón đi, hả ꞌchịn kin ꞌpa, hả kin khảu kin khảu ꞌhôm ꞌnưng ꞌnhá, kin ꞌpa ꞌhôm ꞌnưng ꞌnưng kem. Chếp mớng đum ꞌhứ nhá sau đảy sảy đô nhá, nhá sau thơng đảy ꞌnớ. ꞌNái. Phát kin đảy kin nhá đảy, pháư kin đảy kin lai đảy ꞌnớ, kin đẻo ꞌnăng quái hé tin ꞌpén, ꞌnăng quái hén tin sửa, tốc póng ꞌhụ sủ póng đi, đi ꞌtếng đả hả ꞌtếng ꞌhướn. Hả ꞌtếng cốp ꞌtếng phôn đảy, hả ꞌtếng ꞌhướn ꞌtếng đả sửa pắt sảo đu ꞌme ꞌhướn điêu đảy ꞌnớ, 10 pi ꞌcọ đu ꞌlêng cắp khả, 9 pi phả ꞌcọ đu ꞌná cắp khảu. ꞌChớ ꞌnị ꞌnhắng hả sa hảo sa hăn sa mẳn sa dưn. Hả sa tốc póng ꞌhụ sủ póng đi đảy ꞌnớ, hệt săng hả đi lai pi ꞌmá hệt khong ꞌmá hả ꞌmá, phả ꞌmá hệt khong ꞌmá hả pên đảy, săng quan sí ꞌmí, săng quan tảo quan ꞌtan. Hé tốc ꞌhứ chắng đảy ꞌmá đảy, hé nhá chắng đảy kin ꞌtếng khửn pay phák láp dú ꞌhụ, lỏng sỏng láp dú ꞌhụ, lai lăng pháy dú lả táng, phi săng hẳm ba lu, phi săng phú ba lan, tốc ꞌnặm nhá sau phi bai bá, tốc ta nhá sau phi bai khiên. Hả sa đi ꞌtếng đả hả ꞌtếng ꞌhướn, hả ꞌtếng cốp ꞌnón phế, sau ꞌcum ꞌtếng phô ꞌtếng ꞌmế ꞌnón săng nả, khảu ꞌchum khảu ón ꞌnón song, ꞌcum ꞌtếng đu ꞌhặc ꞌnón pheng, ꞌcum ꞌtếng đu ꞌpéng ꞌnón săng sau đảy ꞌnớ. Phi săng hẳm ꞌhứ ba lu, phi săng phú ba lan đảy ꞌnớ, hả sa hảo sa hăn sa mẳn sa dưn, ꞌhôm sí ꞌcháng ꞌváng sí sảy. ꞌCọ ꞌnạ ꞌmá khen. Ăn đi ꞌpan ꞌcọ ꞌnạ ꞌnớ. Sư chứ ꞌnớ, lai ꞌpan ꞌnặn lan ꞌcọ lông pay, ꞌmí dản khảm khái sư chứ ꞌhọt ꞌcọ ꞌnặn. ꞌVa săng ꞌchớ. ꞌVa tăm. ꞌChư ꞌnạ báu ꞌvạu báu chắc kham, báu tam báu chắc nả, báu ꞌva báu chắc ꞌchư, ꞌpá ꞌpáo chảu sửa ê ban quan tăm, chảu đu ꞌlêng cắp khả, chảu đu ꞌná cắp khảu, ꞌvắn đi pi ꞌmá. Đảy kin đảy, chảu báu ꞌlưm thu đảy, ꞌlới dú chảu báu ꞌlưm kẻng kéng ơn, ꞌmự sai sau kêm ꞌmá, ꞌmự khả sau ha lai, cáy nhá ꞌhứ sau ꞌmá ti, cáy tô đi tô pi, sau ꞌmá khả ꞌmá téng, hệt chả ꞌmá khả ê bom sắp ꞌpán. Sau ꞌmá ꞌphắn hả ꞌmá, sau ꞌmá ꞌpá hả kin đảy ꞌnớ. Kin cai ꞌhêng ꞌpéng cá chảu, ê dưn ꞌhứ sau téng ꞌpán khảu, ê thảu sau téng ꞌpán kin, ꞌpán kin ꞌmá so thảu, ꞌpán khảu ꞌmá so dưn, da nẳm da nắng hiếu ꞌcọ kin, ꞌmí pú nẳng pú quan bơng ꞌcọ kin, ꞌmột té ỏn té ók ꞌcọ kin, ꞌmột té lo pên ꞌcốn ꞌcọ kin. ꞌMột té pú păn ꞌmá té da păn hả, khăn khẳm té ꞌchua lai, khăn lai té ꞌchua chảu, khăn khẳm ꞌva khắt sí sai, khăn lai ꞌva khắt sí phao, ꞌmí ꞌlốm ꞌpo khảu ꞌlốm đu pên quan, ꞌmí ꞌlốm quan khảu ꞌlốm lan pay chảu. Phát kin đảy kin nhá đảy, pháư kin đảy kin lai đảy, nhá kin páu đi lai, nhá kin cai đi ꞌlội, kin ꞌpéng mốc chảu nai, kin ꞌpéng chaư ꞌpéng khó ꞌhứ chảu áo, nắm tủm khong ꞌpéng, nắm kéng khong chép. ꞌNăng kin ꞌtếng ꞌpắn cái cá nả cái